ପର୍ସନାଲ ଜିନିଷ ବେଲେ? ପେଟ୍ ଫାଟି ଯାଇସି। ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରିକ୍। ନାଇଁ, ହସା ବେଶୀ, ମକେ ଖାସ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ସୁରୁଖୁରୁରେ ଆପଣ ଆମର ଲୋକର ପଇସା ଧରବାଟା ଆପଣ ଲେଟ୍ କରଲେ, ସେ ପାଇଁ ନେଇକି ଆପଣ ମାଇନସ୍ ହେଇଗଲେ। ନେଲେ 35 କି 40,000 ଜାଗା ନେଇକି 56,000 ହେଲା। ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ କହିଲି 9 ବଜେ ନାଇଁ ଆରମ୍ଭ କର। ଏ ପିଲାମାନେ ଘେନି ଖାଇଦେଲେ, ଆପଣ ଏକା ମାଇନସ୍ ହେଲେ କି ନାଇଁ? 9:30 ହେଇଗଲେ। ମୋର କଥାରେ ଗୋଟେ ଅଧ ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ହ୍ୟାଲୋ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ନମସ୍କାର। ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର। କଳାକାର ଆଉ କଳାକାରକେ ଭଲ ପାଉଥିବା ସବୁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନକେ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ, ଆଉ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଶ ଭିଡିଓରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଚିନୁ ଭାଇ। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ଅପଡେଟ୍ ବି ଦେଇଥିଲି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ, ଯେ ଆଜି ଆମେ ବୋରିପଦର ଡାବୁଗାଁ, ଡାବୁଗାଁରୁ 2 କିଲୋମିଟର ବୋରିଗାଁ, ସେନେ ବୋରିପଦରରେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରଲୁ। ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ସରଲା, ଟାଇମ୍ କେତେ ହେଲା? 7 ବାଜିଗଲା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ। ମାନେ 7 ବାଜିଗଲା ବି ଦର୍ଶକ ମାନେ ପୁରା ହାଉସଫୁଲ ହେଇକରି ଥିଲେ। ଆଉ କମିଟିର ଆଜ୍ଞା ମାନେ ବି ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍ ଏବେ ଆମର ପାଖେ। ଚାଲନ୍, ଆମର ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଅଛନ୍, ଆଜ୍ଞା ମାନର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଥା ହେମା। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଭାଇ। ସବୁ ଲୋକ କମିଟି ମେମ୍ବର ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ଆଜ୍ଞା। ଆମର ଜୟ ଜୁହାର ସାର୍, ଜୟ ଜୁହାର। ଆଜ୍ଞା। ଜୟ ଜୁହାର, ଜୟ ଜୁହାର, ଜୟ ଜୁହାର ଆମର। ଜୟ ଜୁହାର। ଆମେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ମାନେ ଆଇଲେ, ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଖୁସି ଲାଗଲା ତ? ଆଜ୍ଞା, ଆମକେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ଆପଣକେ ଆମର ନାଟ କେନ୍ତା ଲାଗଲା କୁହନ୍। ଆମେ ଟୋଟାଲ ଉପରେ ଆମର ଡାବୁଗାଁ ବ୍ଲକରେ ଆଜ୍ଞା ନାଟଟା ଆପଣଙ୍କର ଫେମସ ହେଇଛି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଏତେ ନାଟ ବି ଆଣୁଥିଲୁ ଆଜ୍ଞା, ସବୁ ଜାଗାରେ ଆଣିଛୁ। କଳାହାଣ୍ଡିରୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷ ଆମର ହଉଛି। ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆପଣ ବି ଭଲ କରବେ, ଆର୍ ପୁନର୍ବାର ଆପଣ ନାଟ ବି ଆଇବା। ଆର୍ ଭବିଷ୍ୟତରେ ବି ଆପଣ ମାନେ ନେଇକି ଆଗକୁ ବଢ଼ନ୍ତୁ। ଏଇ କଳାକାର ମାନେ, ଏଇ କଳା ପ୍ରଦର୍ଶନ କରବା ଭାଇମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ଅନୁରୋଧ ଯେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆର୍ ଟିକେ ଭଲ କଲେ ଆମକୁ ଟିକେ ଉତ୍ସବ। ଖୁସି ଲାଗବା। ଆଉ ଆଜ୍ଞା ହଉଛନ୍ ଖଗ ଆଜ୍ଞା, ଯେ କି ଆମକେ ଯୋଗାଯୋଗ କରିଥିଲେ ଆଉ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆଣିଥିଲେ। ତ କେନ୍ତା କିନା ଯୋଗାଯୋଗ ହେଲା, କାଣା ଭାବିକିନା କଲମପୁର ନାଟକକେ ସୁଯୋଗ ଦେଲେ ଆଜ୍ଞା, ଟିକେ କୁହନ୍। ଆମେ ଆପଣଙ୍କର ରିହର୍ସାଲ ବି ଦେଖିଥିଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତରେ ବି ଆମ ସମ୍ପର୍କ ଲୋକ ସେଠି ବି ଗୋଟେ ଅଛନ୍ତି ପୂର୍ବ ପୁରୁଷରୁ ବି। ଆଜ୍ଞା। ସେ ପାଇଁ ନେଇକି ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ଯୋଗାଯୋଗ କରିଥିଲୁ, ଆପଣ ରିହର୍ସାଲ ବି ନେଇକି ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଆମେ ଦେଖିଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ମୋର ଯେତିକି ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ନେଲି, ମୋର ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଆମର ନିଆଲ ସାର୍ ଅଛନ୍ତି, ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ଛୋଟ ପୁଅ, ତାଙ୍କର ଆମର ବଡ଼ ବାପା ପାଖରେ ନେଇଯାଆନ୍ତୁ ସାର୍ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। ଆଜ୍ଞା, ନାଟକ କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ନାଟକ ବିଷୟରେ କାଣା କହିବେ? ବହୁତ ଲୋକ ଭଲ ଲାଗଲା, ମୁଇଁ ବି ଦେଖିଛି, ଏ ଯାଏଁ ବି ଅଛି। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ କଳା ପ୍ରଦର୍ଶନୀ, ବହୁତ ଗାଁ ଲୋକ ଖୁସି, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଲୋକ ବି ଆସିଥିଲେ ଖୁସି। ଆଉ ଯୋଉମାନେ ପ୍ରଦର୍ଶନୀ ବାଲା ମାନେ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତେ ଖୁସି କହୁଛନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆମ ଗାଁରେ ଆସି ଯାହା ଆପଣଙ୍କର କଳା ଦେଖେଇକିରି ଖୁସି କରି ଯାଉଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କୁ କୋଟି କୋଟି ଧନ୍ୟବାଦ। ଚାଲନ୍, ଆଉ ଜଣେ ଆମର ଆଜ୍ଞା। ଚାଲନ୍, ଆଜ୍ଞା, କାଣା କହିବେ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ବକ୍ସ ପାଖରେ ରହିକିନା ଲାଷ୍ଟ ପତେ ଦେଖିଥିଲେ, କାଣା କହିବେ? ନାଟ କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା। ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ, ତାର ମାନେ ମୁଇଁ ନାଟକେ ଦେଖୁଥିଲି କାଁଟା କି, ଆପଣ ଯେନ୍ଟା କହିଲେ ନାଇଁ, ଖାଇଲା ଭିତରେ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ତିନ ପ୍ରକାର କଥା କହିଲେ। ଆଜ୍ଞା। ହିନ୍ଦୀ ବି ପାଇବ, ଛତିଶଗଡ଼ି ବି ପାଇବ ନାଇଁ କି, ଓଡ଼ିଆ ବି ପାଇବ, ଆର୍ ଦେଶିଆ ବି ପାଇବ। ଆଜ୍ଞା। ଚାରଟା ଫୋକସ୍ କରଲି ନାଇଁ କି, ରିଏଲି। ସବୁ ଜିନିଷ ମିଲଲା ତ ଆଜ୍ଞା? ରିଏଲି ସାର୍, ମିଲଲା। ମାଟି ପୂଜାରୀ, ଗାଁର ମାଟି ପୂଜାରୀ ଆଜ୍ଞା, କାଣା କହିବେ ଆଜ୍ଞା? କଲମପୁର ନାଇଁ କି? ଆଜ୍ଞା, କଲମପୁର। କଲମପୁରର ଆଉ ତମର ଗାଁ କଲମପୁର ନାଟ ଯାହା ଆଣିଥିଲେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଲା। ଆମେ ମଧ୍ୟ ଯାହା ହଉ ସକାଳୁ କହିଦେଲୁ, ଆଉ ଖୁସି ଆମକୁ ମଧ୍ୟ ଲାଗଲା, ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଖୁସି ଲାଗୁ। ଆଜ୍ଞା। ଧନ୍ୟବାଦ। ଆମେ ଆର୍ ଖୁସିରେ ବି ଯାଆନ୍ତୁ। ଆଗାମୀରେ ଯଦି ଆମେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯଦି ଆମେ ଆର୍ ଥରେ ନିଜେ ନେଇକି ଡାକବା ଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ଇଏ କରିବୁ। ଆଜ୍ଞା, ସିଓର, ସିଓର, ଆପଣ ଡାକଲେ ସିଓର ଆସମା ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମୋର କାଟି ଦିଅ, ମୋର କାଟି ଦିଅ। ଆଜ୍ଞା। ସାର୍, ଚିନ୍ମୟ ସାର୍। ଆଜ୍ଞା। ରୋନା କାଟିଦେଲେ। ଆପଣ ମାନେ ଖୁସି କି ନାଇଁ? ଆମେ ବହୁତ ଖୁସି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଖୁସି ତ? ଆମେ ବହୁତ ଖୁସି ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଭଲ ପାଇବା ଆଶୀର୍ବାଦ ଥିଲେ ଆମେ ସବୁବେଲେ ଖୁସି ଆଜ୍ଞା। ଏ ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ସବୁ କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ଆଜ୍ଞା, କଳାହାଣ୍ଡି ନବରଙ୍ଗପୁର କାଣା ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ଗୋଟେ ଘର, ଗୋଟେ ପଡ଼ିଶା ଘର। ଗୋଟେ ଆଜ୍ଞା। ସବୁ ଗୋଟେ। ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ହଉଛି ଯେତିକି ଜିନିଷ କରବା ଦାୟିତ୍ୱ ମୋର ଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଆପଣଙ୍କର ଷ୍ଟେଜରେ ବି କୌଣସି ଲୋକ ବିଶୃଙ୍ଖଳା କରିଛନ୍ତି କି? ନାଇଁ, ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, କିଛି ଆପଣଙ୍କ ସୁରୁଖୁରୁରେ ଆପଣ ଆମର ଲୋକର ପଇସା ଧରବାଟା ଆପଣ ଲେଟ୍ କରଲେ, ସେ ପାଇଁ ନେଇକି ଆପଣ ମାଇନସ୍ ହେଇଗଲେ। ନେଲେ ଏଇ 35 କି 40,000 ଜାଗା ନେଇକି 56,000 ହେଲା। ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ କହିଲି 9 ବଜେ ନାଇଁ ଆରମ୍ଭ କର। ହଁ। ଏ ପିଲାମାନେ ଘେନି ଖାଇଦେଲେ, ଆପଣ ଏକା ମାଇନସ୍ ହେଲେ କି ନାଇଁ? 9:30। 9:30 ହେଇଗଲେ। ମୋର କଥାରେ ଗୋଟେ ଅଧ ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ଏଇ ବାଟେ, ଏଇ ବାଟେ, ଏଇ ବାଟେ। ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର ଷ୍ଟେଜ୍ ଖୋଲାଖୋଲି ସରିଗଲା ଆଉ ଆମେ ବାହାରୁଛୁ। ଇନେ କାଣା ହାଇ ଫାଇ କରୁଛନ୍ ଆମର ଦୁଇ ସମଧି। ଗୋଟେ ଆମର ମାମୁଁ ଆର୍ ଗୋଟେ ଆମର ବାପା। ଘଟଣାର ଗୋଟେ ଷ୍ଟୋରି ଅଛି। ସେଟା ବିରାଦି ବୀରବର ଶଙ୍କରାସୁର ଲେଖିଛନ୍ ସେଟା। ସେଟା ହଉଛେ ପୁରା ଭିତରିଆ କଥା। ଆଚ୍ଛା। ସେଟା ପବ୍ଲିଶ କରବାର ନାଇଁ ସେ, ସେଟା ପର୍ସନାଲ ଜିନିଷ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ପର୍ସନାଲ ଜିନିଷ ବେଲେ? ପେଟ୍ ଫାଟି ଯାଇସି। ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରିକ୍। ନାଇଁ, ହସା ବେଶୀ, ମକେ ଖାସ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ହଉ, ଛାଡ଼, ଚାଲ। ଆମର ଇନେ ଷ୍ଟେଜ୍ ଫେଜ୍ ସବୁ ଲୋଡ଼ିଂ ଚାଲିଛେ। ଚାଲ, ଆମର ପେଣ୍ଟିଂ ରୁମ୍କେ ଟିକେ ଯିମା। ଆମର ପେଣ୍ଟିଂ ରୁମ୍ କେନ୍ତା ଥିଲା, ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେ। ଆଉ ଇନେ ଆମର ମହାରାଜ ବି ଗେଟଅପ୍ ଫେଟଅପ୍ ଖୋଲି ଦେଇକିନା ସମସ୍ତେ ପୁରା ଆଜି ହିରୋ ହେଇଯାଇ ସାରଲେ ନା ଘର ଯିବା ଲାଗି। ଆମର ଏ ଖାଇରୀ ମନକେ ଦେଖ, ଭାରତୀ ଖାଇରୀ। କାଁଟା ଖାଉଛ ଏଇଟା? ନା, କେକ୍ ଖାଉଛେ। କେକ୍ ଖାଉଛ? ମୋହନ କେ ନାଇଁ ଦେବାର ନା କେ? ଏ ମୋହନ ତ ତାର ହିରୋଇନ ସାଙ୍ଗେ ଗପୁଛନ୍ ନା ପର ଲାଗୁଛେ ସକାଳ ସକାଳ। ଇଆଡ଼େ ଆମର ମହାରାଣୀ କାଦମ୍ବରୀ, ଆମ ନନା, ନନା ନି, ସିଆଡ଼େ ମେସି ଖାଇ ଦଉଛନ୍ ନା। କେତେ ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ ଏଇଟା? 10, 20, ଆଉ ଏଇଟା 10। ବାହ, ସକାଳ ସକାଳ ଯଦି 40 ଟଙ୍କାର, 30 ଟଙ୍କାର ଖାଇ ଦଉଛ ବେଲେ। କାରଣ ଆମର ପେଣ୍ଟିଂ ରୁମ୍ ଆଜି ଏନ୍ତା ଥିଲା, ବର୍ଷା ଯଦି ହେଇଯାଇଥିତା, ସବୁ ଛାର ହେଇଯାଇଥିତା ଆଜି। ଆଉ ଚାଲ, ବିଜୟ ଦାକେ ତ ଦେଖିଛନ୍ ବହୁତ ସାରା ଭଲଗରେ। ଆଉ ଦାଦା, ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଆଉ ଆମର ମହାରାଜ। ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର। ଦର୍ଶକ ମାନକୁ ମୋର ବାସି ଇତିହାସି ସବୁ ଜୁହାର। ଆରୁ ଆଜି ଖୋଲା ଜାଗାରେ ଖୋଲା ପେଣ୍ଟିଂ ହଉଛି ନୁ। ଯେ ଫ୍ରେଶ ବି ଲାଗଲା ନାକି? ହଁ? ଫ୍ରେଶ ବି ଲାଗଲା। ଫ୍ରେଶ ବି ଲାଗଲା, ପବନ ବି ଆର୍ ମଶା ବି ନି ଚାପବା। ହଁ। ଆର୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା। ନାଟ ବି ଭଲ ହେଲା। ତ ଚାଲନ୍, ଆମର ଆଉ ନୂଆ ସଦସ୍ୟ ଆମର ମୁନା ବାବା, ତାପରେ ଆମର ନିମୁଲିଆ, ଆମର ମୋର କ୍ଲାସମେଟ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି। ଚାଲ ମୁନା ବାବା ସାଙ୍ଗେ ଆଗେ କଥା ହୁଅନ୍ତା। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୋର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନକେ ମୋର ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ହଉଛେ ନୂଆ କରି ଆସିଥିବା ନୂଆ କମେଡି। ଯାହା ହଉ, ଆଉ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବି କରୁଛ ବାବା, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଦର୍ଶକ ଦେଖିକିନା ହସୁଛନ୍ ବି। ତମେ ଗୋଟେ କାମ କରବ ଆଜ୍ଞା, ଯେତ୍କି ମୋର୍ ଭାଇ ବହେନ ମାନେ ଯେତ୍କି ମୋବାଇଲ ଦେଖୁଛ, ସବୁ ଲୋକ ଇ ଆମର୍ ସୁର ସଙ୍ଗମ ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ ଚ୍ୟାନେଲକେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ, ଫେର୍ ଫଲୋ ବି କରବେ, ସେୟାର ବି କରବେ। ଏନ୍ତା କେ? ଆର୍ ଯେନ୍ଟା ନେଇ ବି ହେଇ ପାରୁଛେ ଆଜ୍ଞା, କମେଣ୍ଟ ବି କରବେ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଆପଣ ମାନକେ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରି କରି କହୁଛେଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ ବାବା। ଆଉ କେନ୍ତା, ଆଜି ନାଟ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଆଜି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଇ ଜାଗା? ଆଜିର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ତ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା ବାବା। ଷ୍ଟୋରି ବି ସରଲା। ହଁ, ଷ୍ଟୋରି। ଆଗର ଦିନେ ଆମର କଲମପୁରରେ କରିଥିଲୁ, ଷ୍ଟୋରି ସରି ନାଇଁ ପାରଲା, ଅଧାରୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଥିଲା। ହଁ, ତ ଟିକେ ସେଟା ଟିକେ ଖଟା ଲାଗଲା। ଆଜି ଭଲ ଲାଗଲା? ଆଜି ମିଠା ଲାଗଲା ବାବା। ଯା ହଉ, ଖଟା ମିଠା ମିଶିଗଲା। ହଁ। ଚାଲନ୍, ଆରେ ଆମର ତ୍ରିଭୁବନ ପାଖେ ଟିକେ ଯିମା। ତ୍ରିଭୁବନ ଆମର ଟିମ୍, ମୋର କ୍ଲାସମେଟ୍ ବି, ସାଙ୍ଗେ ପଢୁଥିଲୁ ଦୁଇ ଲୋକ। ଆଉ କେନ୍ତା ତ୍ରିଭୁବନ, କେନ୍ତା ଅଛେ? ବହୁତ ଭଲ। ଆରେ ଆମର ନାଟ ନେ ସଖୀ କରି ଆସୁଛନ୍, ଆଉ ଯାହା ବି ହଉ, ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଆମକେ ସାଥ ଦେଲେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆମର? ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ତ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ସବକେ ଦର୍ଶକ ମାନକେ ମୋର ନମସ୍କାର। ଯା ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଚାଲ, ଆମର ଇନେ କିଏ ଅଛନ୍? ଆମର ହେଦେ ଚିଙ୍ଗରି ଗୁଟେ, ଚିଙ୍ଗରି ମୁଢ଼ି। ପ୍ରସାଦ କେ, ଆମର ମୁନା ବାବା କାଁ ବୋଲସନ୍ ତମକେ? ମୁନା ବାବା କାଁ ବୋଲସନ୍? ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଆଡ଼େ ଲାଜେ ହଉଛ ଯେ। ମା ଭାନ୍ ମାନେ ଏତ୍କି ଲାଜେ କେ? ମା ଭାନ୍ ରୋଲ କରବା ଲୋକ ସତେ ଲାଜ ହେସନ୍ କି ବାବା? ସତ୍ କଥା ନା ବାବା। ଲାଜ ଆମ ଆଭୂଷଣ। ଲାଜ ଆମର ଗହଣା ବୋଲା। ଇଟା ଆମର ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଗୋଟେ ଅଛି। ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଗୋଟେ ଝିଅ ପିଲାର ଲାଜ ଅଂଶ ଥିଲେ ତାକେ ଝିଅ କୁହାଯାଇସି। शराब, शराब क्या होता है? ଇଟା ଆମର ନାତେନ ମତଲବ ଶାଲି। ହଁ। ଆଉ ମୋ ଅଜା। ହଁ। ହଁ, ଅଜା କେ ଖୁଆଇ ଦେବ ଖଜା ବୋଲ। ଏ ବୁଆ, ନାତେନ ତ ମୋକେ ସରା ଦେଲା ନା ରାତ ଗୁଲା। ଆଉ ପ୍ରସାଦ ଭାଇ, ଆଜିର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଆଜି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ତ ଦାଦା ଭଲ ଲାଗଲା। ଟିକେ, ଗଲା କାଲି ଯେନ୍ଟା ଅଧାରୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଥିଲା, ଅଧାରୁ ବନ୍ଦ ତ ନେଇ ହେଇ, ଆମର ଷ୍ଟୋରି ସରି ନାଇଁ ପାରଲା ଲେଟ୍ ଲାଗି। ଆଜି ଷ୍ଟୋରି ସରି ପାରଲା। ଆମକେ ବହୁତ ଅପସେଟ ଲାଗଲା, କେନ୍ତା କରି ପାରମୁ ନି ପାରମୁ ହେନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା। ଆଜି ଟିକେ ଯାହା ହଉ, ଟିକେ ଟିକେ ବି ଲାଇନ କେ ଆସଲା, ତାର ଲାଗି ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆଜି। ଆଉ ତମର ବିଷୟରେ କାଣା କହେବ? ମୋର ବିଷୟରେ ଆର୍ କାଣା କହେବି? ହେଁ, ସବୁ ଜାନିଛନ୍ ନା ବୋଲ? ଆଜ୍ଞା, ଆମର ସଲା ହେଁ? ଆମର ଫ୍ୟାନ କେ ଦେଖିକରି ଟିକେ ତାକର ଆଚ୍ଛା। ବେଲେ ଖୁଜଲି ହଉଛେ। ଖୁଜଲି। ହଏ, ହଏ, ହଏ। खुजली है भाई, खुजली है। हाँ। ହୁଏତ ରିଶ୍ତା ନ ମୋର୍ ଭାଟୋ। ହଁ। ହେଁ? ହଁ। ହିରୋଇନ କେ ବିହା ହେବି। ହଁ। ଯେତେକି ବି ସହଚରୀ ମନ ଅଛନ୍ ଯେ ମୋର୍ ଶାଲୀ। ହଁ। ତ ଶାଲୀ ମନକେ ଲାଇନ ମାରୁଛେ, ମୋର୍ ଶାଲୀ ମନକେ। ହଁ। ଇ ବାଟେ ଦେଖଲେ ଭାଟୋ ଯେ ବହେନ ମନକେ ଆଜକାଲ ଲାଇନ। ନାଇଁ, ହେ ପାଖର ଡାଇଲଗ ଟିକେ, ହେ ପାଖର ଡାଇଲଗ ଟିକେ ହେଇଯାଉନି। ଶୁନା, ଶୁନା, ଶୁନା। ହେଟା କହି ଦଉଛ, ଶୁନା। ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ଭାଇ, ଘର ବାଲି ନାଇଁ ଥିଲେ, ବାହାର ବାଲି କେ ବି ଅଣା ଦେସି। ବୁଝଲ କି ନାଇଁ? ବହେନ ହେଲେ ବି କିଛି ନାଇଁ ହେ। ଜାନଲ କି ନାଇଁ? ନାଇଁ, ହେ ଲୋକ ଡାଇଲଗ ଟିକେ କହନୁ। ହେଟା ଭାଟୋ ବଲବୁ ରେ ବେଡ଼ା ବଲସ, ଭାଟୋ ବଲବୁ ରେ ବେଡ଼ା ବଲସ ଯେ। ତୁଇ ଯେନ୍ ମୋର୍ ନାତେନ କେ ଇମ୍ପ୍ରେସ କରୁଛୁ ନି, ସେଟା କିଏ ଜାନିଛୁ? ମୋର୍ ନାତେନ ରେ ବେଡ଼ା। ମକେ ଦେଖ କେନ୍ତା ଖେଦୁଛେ। ଭାଟୋ ବଲବୁ, କାଁ ବଲବୁ? ଚାଲନ୍, ଆମର୍ ଇ ବର୍ଷ ତ ବହୁତ ନୂଆ ସଦସ୍ୟତା, ଆମର୍ ମଧୁ ଭାଇ ବି ଆମର୍ ନୂଆ ସଦସ୍ୟ, ଆଉ ଆମର୍ ନାଟକର ହାଇଦର କ୍ୟାରେକ୍ଟର କରୁଛନ୍। ଆଉ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସ୍ୱାଗତ, ନାଟକରେ ତ ସ୍ୱାଗତ କରି ସାରିଛୁ ଅଲରେଡି। କାଣା କହେବ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନକେ ଭାଇ? ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍। ଦର୍ଶକ ମାନକେ କାଣା କହେମା ସାର୍, ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ତ ଚାଲିଛେ, ଆମେ ବହୁତ ଉତ୍ସାହିତ ଅଛୁ। ସମସ୍ତେ ବି ଆମର ନାଟକେ ଦେଖିକିନା ଖୁସି ହଉଛନ୍, ଭାବୁଛୁ ଭଲ୍ ହେଉଥିବା ବୋଲିକିନା। ଆର୍ ଆଗକେ ବି ଆମେ ଭଲ୍ କରମୁ ବୋଲିକିରି ଆଶା କରୁଛୁଁ। ସେଟା ଆମର କଳାକାର ମାନେ ବି ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗଲି ଏଟା ଚେଷ୍ଟା ଚଲେଇଛୁଁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଚାଲବା। ଆଉ ଆଜି ଦର୍ଶକ ମାନର ସାଙ୍ଗେ ତ ତମେ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ରହୁଥିଲ, ଦର୍ଶକ ମାନେ ତମର ସାଙ୍ଗେ ବହୁତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଥିଲେ। ଦର୍ଶକ ମାନର କାଣା ଚିନ୍ତାଧାରା, କଥାବାର୍ତ୍ତା କାଣା ହଉଥିଲେ? ଚର୍ଚ୍ଚା ବହୁତ ଚାଲିଥିଲା ଆଜ୍ଞା। ଆରୁ ଲୋକ ମାନେ ବି ଯେନ୍ଟା ବସିଥିଲେ, ନାଇଁ କିଛି ନା। ସକାଳ ପୁଆ ପତେ ସବୁ ବସିକିନା ସେମାନେ କଥା ହଉଥିଲେ, ଆମେ ଅଲଗା ନାଟ ଆଇଥିଲୁ ଆଜ୍ଞା, ହେଲେ ଏତ୍କି ବେଲ ପତେ ସେମାନେ ଆର୍ ନାଇଁ ରହୁଥାଇ ନା, ନାଟ ବନ୍ଦ ନାଇଁ ହେଲେ ପଲେଇ ଯାଉଥିଲେ। ହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ନାଟ ଆଇଛୁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ସକାଳ ପୁଆ ପତେ ଅନିଦ୍ରା ଥେଇ କରି ଦେଖୁଛୁ ବୋଲିକରି ତାଙ୍କର ଭିତରେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଥିଲେ, ଆମକେ ବି କହୁଥିଲେ। ଦର୍ଶକ ସକାଳ ପତ ହାଉସଫୁଲ ଥିଲେ। ମୁଇଁ ଏବେ ବାହୁବଲି ବନଲି, ଭାଟକେ ପୂଜବା ଲାଗି ଯିବି। ଭାଟକେ ପୂଜବ? ଏଇଟା କାଁଟା ହେଟା? ଭଲ୍ କରି ଦେଖା। ଖାଲି ଲାଇନ ମାରବାକେ ଯାଉଛି। ଭଲ୍ କରି ଦେଖା, ଦେଖା ଦେଖ ଟିକେ। ଏଇଟା ଦେଖ। ଏଇଟା ଟାଙ୍ଗି। ହଇ, ପୂଜବା ଲାଗି ଯାଉଛନ୍ ଆଜି। ଓହୋ। ବାସି ସରଲା ନା? ହେଲା, ଆମେ ତିଆସି ମନାମୁ। ଓ, ଭାଟକେ ପୂଜି କରି। ଭାଗ ନେବାର ଅଛେ ବୋଇଲେ ସମ୍ପର୍କ କରବେ। ହଁ। ହଇ। ଆମର ଚିନୁ ଦାର ନମ୍ବର। 2500 ଟଙ୍କିଆ ଭାଗ। ଏ? 2500 ଟଙ୍କିଆ ଭାଗ ନା, ମକା ଲିଷ୍ଟ ପୁରା କରିଦେଲେ ନା। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଭାଗ ଖେଟବା କି ଗୋ? ନନ୍ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି। ମାନେ ଖୁବ୍ ନି 35 କେଜିଆ ମାନେ। ହଁ। କିଏ କହିଲା? ସବୁ ପୋଟା ପୋଟି ଘରଲି ଗଲେ 20 କେଜି ଗୋଟେ ଆସବା। 56 କିଲୋ ଅଛେ ହୋ। ବେଶୀ ନାଇଁ, 50 କିଲୋ ଆସବା। 35 କେଜି ଦିଶୁଛି ନା ଆରୁ। ତ ଚାଲ, ଆମର୍ ବବା ବି ଆସିଛନ୍ ଆଜି, ପ୍ରେମ ବବା। ଆଗେ ଆମର୍ ନାଟର୍ ଆଗେ ଭିଲେନ୍ କରୁଥିଲେ। ମଧୁ ଭାଇ, ଆଗେ ସେ ଭିଲେନ୍ କରୁଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତମର୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସେ କରୁଥିଲେ ଆଗେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଏବେ ନାଟ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ବବା? ଭଲ୍ ତ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଆଉ ବବା ଆକ୍ଚୁଆଲି ବାହାରେ ରହେସନ୍, କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୁଇଁ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛେ ଯେ ତମେ ଗୋଟେ ପୁରା ଆକ୍ଟର ହେ, କଳାକାର ବି, ଆକ୍ଟର ବି, ଯେ ତମର ଥ୍ରୁରୁ ପୁରାତନ ଡାଇଲଗ ଗୋଟେ କହ, ଦର୍ଶକ ମାନେ ଶୁନବେ। କାଁ ଯେ ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଭଲଗ ନାଇଁ ଥି, ତଲେ ନାଚୁଥିନୁ, କରିଥିଲ। କିଛିଟା ଗୋଟେ ପଦେ ଡାଇଲଗ ଗୋଟେ କହିଦିଅ, ସେଥି ଭିତରେ ମନେ ଥିବ ଅଛି ବୋଲି। ପାସରି ଗଲେ ନା ବାବା, 2011-12ର। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡାଇଲଗ କହିଛି କି, କେତେ ସୋର କରସାଡ? Red signal is very danger. I mean, Felu Mohanty. ଏ ଫେଲୁ ମହାନ୍ତିଟା ହେଉଛି ଗୋଟାଏ ଘାଇଲା ବାଘ। ଯାହା ହଉ, ଏତ୍କି ଦିନ ଡାଇଲଗ ବି ମନେ ଅଛେ। ଏଟା ଗୋଟେ କିଏ? ଏଟା ଗୋଟେ କିଏ ଭାଗୁଛନ୍? କାଁଟା ପଦେ କରେ। ସକନଲା ବେଟି କେ ବୁଲୁଛେ ରେ ମାମୁ। ଗୋଟେ ଜିନିଷ, ଏ ଦେଖ, ଗୋଟେ ଜିନିଷ। କି ଦେଲେ ଆଡ଼େ? ଗୁଟେ ୱାର୍ଡ ଗୁଟେ ମିଷ୍ଟେକ୍ କହୁଛନ୍ ବୋଲୁନ। ବାବା, ଯେତେ କଲେ ବି ବାପ୍ ତ କମେଡିଆନ, କମେଡିଆନ। ହଁ। ଫେର୍ ପିଲା ବି କମେଡିଆନ। ବାପ୍ କମେଡିଆନ ନା ବୋଲ। ହଁ। ପିଲା ବି ଗୁଟେ କମେଡିଆନ ଯେ। କେନ୍ତା ଦୁଇ ଲୋକର ଯୋଡ଼ି, ବାପ ଯୋଡ଼ି କେନ୍ତା, ଠିକ୍ ଅଛେ କେଁ? ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ? ଏ? କାଁଟା କହବ ମାମୁ, ଆଜି ନାଟକ? ହିରୋ ବାଲି ଲାଗି ମାର୍ ଲାଗୁଛନ୍ ଦୁଇ ବାପ। ଏ? ଦୁଇ ବାପ ମାର୍ ଲାଗୁଛନ୍ ହିରୋ ବାଲି ଲାଗି। ବୁଢ଼ା ହେଇଗଲା ନା? ହଁ। ଏ? ହଁ। ମୋର୍ ଫିଟିଂ ନି କରେ, ତାର୍ ଫିଟିଂ କରବା ବେଲେ ମୁଇଁ କରବି। ଦେଖ, ଆନି ନା। ହଏ ରେ ବୁଢ଼ା, ସେଟା ତୋର୍ ଲାଗି ତୋର୍ ମା ଖୋଜୁଥିଲି ମୁଇଁ। ଆର୍ ତୁଇ ମକେ, ନାଇଁ, ମୋର୍ ଲାଗି ଆଗ ସେଟିଂ ହେଇଯାଉ ନା ବେଲେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରମି ବୋଲବି। ପୁରା ଫୁଲ ଡାଉଟ ଲାଗୁଛି। ତମର୍ ଲାଗି କି ମୋର୍ ଲାଗି କିଏ ଦେଖିଛି। ଚାଲ, ଆମର୍ ମ୍ୟାନେଜର ମାମା, ଜୟ କଳା। ଜୟ କଳା। କାଣା କହେବ ଆମର୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନକେ ଆଉ ଆଜିର୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ବିଷୟରେ? ଆଜି ତ, କାଲି କାଣା କି, କାଲି ଆମର୍ ଅତିଥି ସତ୍କାର ଥିଲା, ଅତିଥି ମାନକେ ଆମେ ଡାକଲୁ, ତ କାଲିଟା ଲେଟ୍ରେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା। କଲମପୁରରେ? ହଁ, କଲମପୁରରେ। କାଲି ନାଇଁ, ପରଦିନ ସେଟା। କାଲି ଗଲା ରାତି। ନୂଆଖାଇ ଦିନ। ନୂଆଖାଇ ଦିନ। ଗଲା ରାତି। ହଁ। ଗଲା ରାତି ତ ଇନା ହେଲା ନା। ଏବେ ଆଜି ଗଲା ରାତି, ଆଉ ଗଲା ରାତି। ନୂଆଖାଇ ଦିନ। କାଣା ଅତିଥି ମାନେ ଡାକିଥିଲୁ, ଆସିଥିଲେ, ଅତିଥି ମାନେ ଆସିଲା ପରେ ଆମେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ଫେର୍ କିଛି କିଛି ଆମେ ଡାଇଲଗ ଗୀତ କରିଥିଲୁ, ରିହର୍ସାଲ ବି କରିଥିଲୁ, ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ନାଇକେ ନାଇଁ କରିଥି ଆମେ, ସେଟା ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ଆଜି ଆମେ ଭାବି ପାରଲୁ, ସେଥିରୁ ଜାଣି ପାରଲୁ ଯେ ଟିକେ ଟିକେ କିଛି ଅଂଶ ଟିକେ କମେଇଲେ ଭଲ ହେବା ଭାବଲୁ, ଆରୁ ଇଥିରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଲା। ଏମିତି କରମୁ ଆର୍ ବି ଲାଗି ରହବା, ଇତାରୁ ଆର୍ ଭଲ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆଜି ଦେଖିଦେବେ, ପଡ଼ିଯିବା ଗୋଟେ ଦି ଦିନ ଭିତରେ ସବୁ। ଇ ବୋରିପଦର ବୋଲେ ଆମର ହଉଛେ ନବରଙ୍ଗପୁର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଆଉ ଡାବୁଗାଁ। ଡାବୁଗାଁ ବ୍ଲକ ବୋରିପଦର, ସେ ଗାଁରେ ଆମେ କରିଛୁ। ସେ ଭଲଗର ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ବି ଦେଖିବେ, ଗୀତ ମାନଙ୍କ, ଡାଇଲଗ ଯେତେ ଅଛେ, ଆରୁ ଜାନବେ। ନିହାତି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ମାମା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା କହିଲେ। ତ ଚାଲନ୍। ଯେ ଚିନୁ ଦା। ହଁ। ଆର୍ ଗୋଟେ କଥା। ହଁ। ରାତ ବେଲେ ତ କାଲି ଶଙ୍କର ଡ୍ୟୁଟି ନିଭାସନ୍ ନା। ହଁ। ଦିନ ବେଲେ ତାକର ଡ୍ୟୁଟିକେ ଇଲେକ୍ ଦେସନ୍। କାଣା ଏଇଟା? ମୟୂର ସିଂ କି? ଆରେ, କାଣା ଏଇଟା, କାହାର ମାମା ଏଇଟା? ବକୁଲ ପଏକ୍। ବକୁଲ ପଏକ୍ କି? ତ ଚାଲନ୍, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓକେ ଆଉ ବେଶୀ ଲମ୍ବା ନାଇଁ କରେ ନା, ଭିଡ଼ିଓକେ ଅଫ୍ କରବି। କାଁ ଯେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ମିଶନରେ ଯାଉଛେଁ, ଜୁରବି ଆର୍ ଖେଇବି। ଇନେ ଦୁଇଟା ବସଲେ ଆର୍ ଲୁକି ଲୁକି କରି ଖାଉଛନ୍। ଏଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏଇଟା ଜୁରବି ବୋଲିକିନା ତନ୍ଦ୍ରାରେ ଅଛେ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଖରାପ ନାଇଁ ଭାବନ୍ ନା, ମୁଇଁ ରହୁଛେ। ଫେର୍ ଥରେ ଦେଖା ହେମା ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ, ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭଲଗ, ଆଉ ଗୋଟେ ମଜାଦାର ଭିଡ଼ିଓରେ। ସେତ୍କି ବେଲ ଯାଏ ଆପଣଙ୍କର ଚିନୁ ଭାଇକେ ବିଦାୟ ଦିଅନ୍। ରହିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର, ଜୟ ମା ତାରିଣୀ।